तला जम्मादान लासो फ्‍याफुला, जय मसीह। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान चु धुइरी याखर गिन याखर गी व्हाइ गोइ, 8 नम्‍बरला भजन य्‍हाङसे जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोइ चु धुइरी। सान गोले जोजो आले नाना ङा ङा दाइ ताम गिक लाइ भनजी। रङ निदेन चमनोन चिसिनम जब जब संगुर टाइ भनजी। सान गोले जोजो आले नाना ङा ङा दाइ ताम गिक लाइ भनजी। रङ निदेन चमनोन चिसिनम जब जब संगुर टाइ भनजी। ङाइ थेबा चुता रानी द थेना थेना लाइ भनजी। ङाइ थेबा चुता रानी द थेना थेना लाइ भनजी। जम्मान युलबाला लागिरी थारबाला ग्यालामा उनबारी एङाला पाप द ख्रुबारी जम्बुलिङला खोर्लोरी। ओ जम्मान युलबाला लागिरी थारबाला ग्यालामा उनबारी एङाला पाप द ख्रुबारी जम्बुलिङला खोर्लोरी केवा किन्‍जिम येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी केवा किन्‍जिम येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी। किन वाकेवारी येशूला सांग्‍योरो तुमुडानसे एनासे विश्वास लासामी सेमरी शान्ति याङ्कमला। ओ तिरेम किन वाकेवारी येशूला सांग्‍योरो तुमुडानसे एनासे विश्वास लासामी सेमरी शान्ति याङ्कमला। नरगला तोरी आताना स्वर्गला युलसारी युलसारी निखमला। नरगला तोरी आताना स्वर्गला युलसारी युलसारी निखमला। सान गोले जोजो आले नाना ङा ङा दाइ ताम गिक लाइ भलुजी। रङ निदेन चमनोन चिसिनम जब जब संगुर टाइ भलुजी। ङाइ थेबा सुतम रङ निदा तेना तेना लाइ भलुजी। ङाइ थेबा सुतम रङ निदा तेना तेना लाइ भलुजी। चु भजनग्‍याम परमेश्‍वरदा महिमा तगै। य्‍हाङ दाप्‍पेन याखर गिन भजन गोसेला मुला चु धुइरी। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान 3 नम्‍बरला भजन य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी गोसेला मुला चु धुइरी। गिकसेम गिकदा मायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। गिकसेम गिकदा मायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई शैतानी शासन प्रेरणालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई शैतानी शासन प्रेरणालाई। य्‍हाङलान नामसा य्‍हुलुसारी ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिगदासे य्‍हाङलान नामसा य्‍हुलुसारी ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिगदासे येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा भतोःला। येशूला महिमा लतोःला। तामायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। गिकसे मा गिक तामायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। जम्मासे येशूदा विश्‍वासलाई। शैतानी शासन प्रेरणालाई। जम्मासे येशूदा विश्‍वासलाई। शैतानी शासन प्रेरणालाई। थनगे य्‍हाङसे घ्रेनोन आश, समय ताला स्वर्गरी बास। थनगे य्‍हाङसे घ्रेनोन आश, समय ताला स्वर्गरी बास। स्वर्गदूत हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै चु भजनग्‍याम। दाबेन य्‍हाङ याखर गी भजन गोइ चु धुइरी। 114 नम्बरला भजन जम्‍मान ढिक्‍सी गोसेला मुला चु धुइरी य्‍हाङ दाबेन। प्रभुदा महिमा तगै। चु भजनग्‍याम य्‍हाङसे ज्‍यना लसी गोजी, परमेश्‍वरदा महिमा तगै। य्‍हाङ भजनदा चुदेरीन थान्‍बान य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे। चुदिरी य्‍हाङ जम्‍मान जना ढिक्‍सीमान य्‍हाङ एकै सेम तसीमान चा य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा ह्रङ्‌बा चा खालैनोन आरे। य्‍हाङला एउटै मात्र चु आराधना महिमाला योग्य चाहिँ एउटै मात्र परमेश्‍वर आबा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा चु धुइरी महिमा फुल्‍गे। य्‍हाङ याखारी भजन कोबान य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे जम्‍मान ढिक्‍सी। 111 नम्‍बरला भजन कोबान य्‍हाङ जम्‍मान जना ढिक्‍सीमान खर्किन सेम तसी य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा महिमा फुल्‍गे चु धुइरी। जम्‍बुलिङरी खाल्‍चेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍चेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍चेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍चेन पिन्‍बारी आखम्‍बा य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङ जम्‍मान जना ढिक्‍सी महिमा फुल्‍गे, प्रशंसा फुल्‍गे, य्‍हाङला सेम न्‍हङहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद फुल्‍गे। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान य्‍हाङला छोन्‍बो आबादा महिमा फुल्‍गे। हालेलुया। पवित्र आत्माला शक्तिग्‍यामसे ख्रीष्‍ट येशूरी ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा तगै। महिमा तगै परमेश्‍वर छोन्‍बो आबा। जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा चु धुइरी ङन्‍ना सेम न्‍हङहेन्‍सेन महिमा अनि प्रशंसा फुल्‍ला प्रभु ह्राङदा। ह्राङ चा खेन मुला, जम्‍मान महिमाला योग्य, आदरला योग्य चा खालैनोन आरे परमेश्‍वर। ह्राङ गिक खेन हिन्‍ना प्रभु, ङन्‍दा माया अनि वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍ला चु धुइरी ङन्‍से प्रभु, ङन्‍ना सेमहेन्‍से प्रभु ह्राङदा महिमा फुल्‍ला। हालेलुया। महिमा तगै परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा चु धुइरी प्रशंसा तगै। हालेलुया। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, चु जम्‍बुलिङरी प्रभु खालैसेन लबारी आखम्‍बा माया चा ह्राङ येशूसे लजी प्रभु। ह्राङला वचन चाहिँ सुङ्बा मुला परमेश्‍वर आबा, साँच्‍चै नै प्रभु चु जम्‍बुलिङदा चा यति ल्‍हाना माया लसीमान प्रभु ह्राङला याखाइकिन झादा चुरी संसाररी पुइगाजी परमेश्‍वर आबा। साँच्‍चै नै ह्राङसे माया लसीमान प्रभु ह्राङला झादान आख्लाना ह्राङसे पुइगाजी, ङनी पापी निकालला पाप ख्रुबारी लागिरी प्रभु। साँच्‍चै नै ङनी चा प्रभु पापला दलदली फसब तबान मुबा प्रभु। एक समय नै प्रभु ह्राङदा ङो आसेबा धुइरी ङनी अशान्तिरी चिमुबा प्रभु। शान्ति भिबा तिगै हिन्‍ना ङन्‍दा था आरेबा मुबा, तर ह्राङला वचनसे प्रभु ङन्‍दा सान्‍त्‍वना पिन्‍सीमान शान्‍तिला ख्‍याला उन्‍बारी प्रभु ह्राङ परमेश्‍वर छोन्‍बो आबासे यक्‍खान किन झादा चु संसार पुइगाजी प्रभु। धन्‍यवाद मुला ह्राङला थे मायाला लागिरी धन्‍यवाद मुला प्रभु। साँच्‍चै नै ङनी निराश तबा भेल्‍नी प्रभु ह्राङला वचन चाहिँ पाङ्जी प्रभु, ह्राङ चा ङन्‍देन छ्‌याम मुला भिसी प्रभु। तिग्‍दा भिसम ङा चा हिन्‍ना, परमेश्‍वर हिन्‍ना भिसी ह्राङसे सुङ्बा मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु, ङन्‍दा वास्‍ता माया लबा अनि दया माया लबा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद चु धुइरी। धन्‍यवाद। हालेलुया। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे येशूसे लजी ङादा। साँच्चै नै परमेश्‍वर आबा, चु जम्‍बुलिङरी खालैसेन पिन आखम्‍बा माया चा ह्राङसे ङन्‍दा लबा मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे चा ङन्‍दा लजी जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया प्रभु। ह्राङसे माया लसी प्रभु, ह्राङला थे ल्‍हुइनोन प्रभु ह्राङसे पिन्‍जी ङन्‍ना लागिरी प्रभु। ङन्‍ना लागिरी थे दुःख कष्‍ट सहब तसी प्रभु ह्राङ चा कलवरी गङरी फेप्‍जी प्रभु। थे क्रुस पुइसीमान फेप्‍जी प्रभु। ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु, थे मायाला लागिरी प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद। ङन्‍ना लागिरी पुइबा थे दुःखला लागिरी प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍ला ङन्‍से सेम न्‍हङहेन्‍सेन प्रभु चु धुइरी। धन्‍यवाद। महिमा येशू, ह्राङदा चु धुइरी आराधना जय जयकार तगै। धन्यवाद फुल्‍ला प्रभु, ङन्‍से फुल्‍बा चु महिमा चा ह्राङसे प्रभु ग्रहण लबा मुला प्रभु। ङनी प्रभु जति नै ग्‍लारी मुला, चु जुम संगतिग्‍याम प्रभु ङनी एउटै सेम तसीमान प्रभु, ह्राङला मिन्‍दा चा ङन्‍से घोषणा लबानकेन मुला प्रभु। चु धुइरी ह्राङला मिन्‍दा चा जम्‍मान भन्‍दा तुर थीबानकेन मुला परमेश्‍वर आबा। ह्राङ चा थीसीको प्रभु, ङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला, ह्राङला महिमासे चा ङनी हरेक थोरी प्रभु गे लसीको प्रभु, ङन्‍से फुल्‍बा चु धन्‍यवादला भेटीगदे चा प्रभु, ह्राङसे ग्रहण लसीको परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ग्रहण लसीको। ङन्‍ना सेम न्‍हङहेन्‍सेन प्रभु, ह्राङदा प्रशंसा, महिमा अनि जय जयकार चा फुल्‍ला प्रभु, ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु। ओ हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद फुल्‍ला चु धुइरी प्रभु। चु ज्‍याबा दिनना लागिरी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद फुल्‍ला ङन्‍से। तिग्‍दा भिसम प्रभु, ङनी चु हरेक ग्‍लाग्‍याम प्रभु, एउटै सेम तसीमान प्रभु, ह्राङला आराधनादेन ह्राङला महिमा लबा चु धुइ चा ह्राङसे दोन्‍जी परमेश्‍वर आबा। ङन्‍ना सेम न्‍हङहेन्‍सेन प्रभु ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला चु धुइरी। महिमा फुल्‍ला प्रभु, जसै लसी दाऊद राजासे प्रभु आराधना प्रशंसा फुल्‍जी ह्राङदा। थेह्रङ् लसीन प्रभु ङन्‍से चु सेम न्‍हङहेन्‍से ह्राङदा महिमा फुल्‍ला प्रभु, आराधना चा ह्राङदा फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद तगै चु धुइ। धन्‍यवाद तगै परमेश्‍वर आबा, धन्‍यवाद तगै। जम्‍मान महिमा, जम्‍मान आराधना अनि प्रशंसा, जय जयकार येशू आबा, ह्राङ येशूदा सदा सर्वदान तगै भिसी मोलमरीला येशू प्रभुला छान